ज्ञान तुहूं न बताया। अरे, रुक जा, रुक जा। जाना भैया, हाँ? एका पूरा इनारा जौन है, तोड़े का है, पूरा तोड़ ताड़ के एकदम एका खंडहर कइ द्या। एका पूरा तोड़े का है? हाँ, पूरा। देख ले एका तू। प्यारी समझ गई। भैया देखा, यही नहीं, हाँ। अभी और सुनिए। दिहाड़ी में एका तोड़ ना पउबे भाई। अच्छा? हमका दइ द्या ठेका। ए, केतने में ठेकवा लेबा फिर? ठेकवा 7,000 रुपया हमका दइ द्या। 7,000? हाँ भैया, 7,000। बड़ा महंगा लेता है यार। महंगा नाय भैया, तू अगर दिहाड़ी में तोड़वउब्या ना तो 10,000 रुपया लागे। 10? लाग जाए एक महीना। नाहीं, नाहीं भैया, हमका वही ठेकवे में काम करावे का है, ठीक है? हाँ। एका देख ले, काय देख तू। हर जगह देखी ले, वही अगवा फोड़ के देखे का है, आवा देख ले कहीं। हमको सिखा रिया है। हमका एका जल्दी तोड़वाए के काम निपटवावे का है। यहू सबका तोड़े का है सब? यार मेरे, तोहार बुद्धि भ्रष्ट भया का है, तोका कहा थे पूरा तोड़ के हमका जौना यहाँ बैठका बनवावे का है, इंदारा नाहीं। का हो पटीदार, का बा तोड़े का है? तू कहाँ से आइ गा? आप फालतू बात न करे, का बा तोड़े का है? ई इंदारा तोड़ के हम आपन एक ठी बैठका बनवावत ही। इनरवा तू बनवाए रह्या, जौन तोड़ देबा? नहीं, तू बनवाए रहा हा। और का यार, आजा बाबा हमरे बनवाए हा, तो तू तोड़े आया हा। आजा बाबा हमरो बनवाए हा, ठीक है, तोरे ना बनवाए रहे हैं। मतलब का हुआ है तोहार? हिस्सा में जौना है, ई इंदरौ हमरे ना हिस्सा में रहा सब। देखित केकर लइके ठेका तोड़त है? या, ई ले ठेका। पिछवाड़े में गोली मारब एका, ध्यान देहा, गोली मारब तुरंत। ए बे, यार तू कैसे अहा यार, मनई बुलाए कामे क ताईं, तू गोली मारे क कहत हा तू। मनई काम करे हियाँ, इनारा तोड़वावे का बना है, झाल झंखुर जामा है, कोई एकै देख रेख नहीं कइ सकत्या और तोड़वा देबा। तू करा, करे हा कभौ? तू नेता बना घूमत अहा। घूमत है तो एका तोड़वावे तो ना आए ही हम। हम आपन बैठकवा ना बनवाई हियाँ, बटा हा सब। उतनी जमीन खाली आए, ओमे तोहार कुछु ना बन पावत है। आवा हम तोसी हारी बतियाई, यहाँ घामे में खड़ा हो तोसी बतियाबे। हे प्रभु, हे प्रभु। हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद। अरे तू गोरू बछरू में लाग रहा बे राजू नहीं के? का भा काका? अरे हुमा डमरुआ घमासान मचाए बा। का भा? अरे इंदारा के लेके चक्कर, दोनों भाई खूब मारा, एकदम भिड़ गया हाँ, बंदूक खंदूक निकाले हाँ। आवा चली मजा ले आई राजू नहीं के। अरे बहुत सही। आवा। चला आवा मजा लीन जा। चला। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। तू बड़का नेता ना बना रहा, ठीक है? ई जौन बंदुकिया देखावत हा, हमरो हिस्सा मिलिया बंदुकिया। बंदुकिया मिली नहीं हा, लेकिन ओमे एका गोलिया भरे क ताईं तोरे पैसा ना रोजी भाई। इनारा तोड़वावा, आजा बाबा क जमीन तोड़वावा और कहानी बतावा तू। लड़ा ना हमसे तू ढेर, अब एका बतावत ही तूका। हमहूं कहत ही, ज्यादा ज्ञान ना बतावा। ज्ञान तुहूं न बताया। अरे रुक जा, रुक जा, रुक जा, काहे तू सुध नहीं लड़त रहा था राजू नहीं के? अगर चल गै गोली ना, तो चिथड़ा होइ जाबा। भैया चुप रहा, चुप रहा। शांत रहा, का भा? इनारा तोड़वा के चला हाँ एका बैठका बनवावै। बटा रहा काका, एका सब जौन अहइ। अरे कुछू जनबो करत है कि ना जनत्या? जगह जमीन बटी रही, इंदारा नाहीं बटा रहा। इंदारा उहै आटै। बंटवरवा जब होत रहा, रहा तो? वही समय में हम रहन है। जब भैया बांटे हैं इनारा। खाली जमीन पड़ी है उहाँ, कुछु न बने, केउ कहे, लेकिन जौन आजा बाबा कुछ बनाए गा, वही तोड़ के वही बनवावे के सोचिहैं सब। इंदारा नाय बटा रहा है, इंदारा पे समझौता इहे भा रहा कि तुहूं पानी भरे, हमहूं पानी भरब। और अगर इंदारा में पानी ना रहि जाए, तो तुहूं सफाई के, हमहूं सफाई के। उ बाबा दादा के बनवावा आटे, उ निशानी आटे, उ इंदारा रहे के चाही हियाँ। ए लिए इंदारा के बंटवारा भा नाय रहा है। इनारा न तूरा भैया। जानता है ना? इतना सुंदर इनारा बना है, कौन कैसे बना रहा ना, इनारा तोड़वावत हा। अरे ओकरे ताईं भैया मजूर जौना है बहुत दूर-दूर से आए रहे बनावे के ताईं। इनका सबका का पता है, तोड़वा के समथर कइ द्या। ओका माने के परे, तू दूनो बहुतै नीच हा। आए दिन कुछ ना कुछ तोरे सब किल काटो, किल काटो लड़त रहा। कबो इंदारा के बारे में है, कबो चाय पीबा तो हुमा लड़े लगबा, कबो खाना खाए लगबा, हुमा लड़े लगबा, पानी एक बाल्टी भर के जाए, हुमा लड़ाई करे लगबा, सुतारे कबो खाना। पूरे गांव में है, तोहार सबके चर्चा है कि एकदम नीच होइ गया हा तू। भैया, घरे के नाउँ एकदम डुबोवत जा हा तोरे सब। मारे नरक कइ दे यार। एक बात एका जानता हा? हाँ भैया। चौराहा चौराहा लड़ाएँ। ले। चाय पिए तो लड़ाएँ। ले। खाना खाएँ तो लड़ाएँ। मारे यहाँ आजा बाबा के नाम डुबो देत हैं अउ आपन तो डुबोत हैं। हाँ, हाँ, बड़का ज्ञान ना पेला अब। तोरो इतिहास सब जानत हा। का बा जानत हा, बतावा फिर। डमरू भाई रुका, हमका बतावै द्या। अरे बतावा। का बतौबे तू दुइ जने राजू नहीं के? अब जरा चुप रहा, सुना, बहुत ज्ञान दइ लिहा हमरे सब। तू दुइ जने, तोरे दुइ जने जैसा केहू हइये ना पूरे गौना में। एक बाल्टी अगर तोरे दुइ जने के बीचे में एक ठी नल है, वो नले से अगर एक बाल्टी पानी जात है, त उ पानी केउ ना पी पावत, या दुनो जने किचाइन मचावत है। बर्तन अगर जूठे रहा तो पड़ा रह जा, तो धोवा ना जात है। या नल का ताईं किचाइन करत, पानी का। आज के समय में तो पानी ताईं किचाइन करत है। हमें सब चला जमीन जायदाद के ताईं लड़त है, तोरे सब तो एक लोटा पानी के ताईं लड़त हा। एकदम तो तोरे सब धोए हा यार। मार के धोए के पी ले हा, पूरे गांव कहत सारे पानी के ताईं लड़त हा। ये क्या बताई, इनका देखत हा, तू ही समझावा डमरू भैया। हत्था खटका ना। गाड़ी शुरू। शुरू। एक दूसरे का। भैया इनका देखा, इनका नेता बनी यहाँ, अपने घरे क चूल्हा ना झाँक पावत यहाँ, दूसरे घरे क चूल्हा झाँके आई हैं। चल यहाँ भाग, ए, तू निकल, निकल, निकल साले, निकल। जा, जा, जा। डर जा बा यहीं। चाप दे बंदुकिया डमरू भाई। सही कहत हा। का करी, जानता है, एमे गोलिये ना आना। यार राजू नहीं के, तुहूं हौकाले बनावत हा। चला। डमरू भैया। हाँ भैया। अब हमका तोका लड़े के ना आना। हाँ, हाँ। एका जान ला, उ मनई आ के मजा लेत आ, जे खुदे अपने घरे में साला कौनो कदर ना है ना। सही कहा था तू। तो रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ। का यार काका, जब तक तू दुइ चार जूता मुँहे देवाए न देब्या ना, तब तक मनब्या ना। अरे यार निपोरा ना बतिया, गए रहेन मजा ले, हमका का पता रहा हम खुदे मजाक बन जाबे। अरे तो एका करनो तू ही नहीं है।